Пишет. Может, кутскиськом? Ой, я, кутскиськом. Ӟечбуресь, мусоесь нылъёс но пиос. Азьланьтӥсько мынэсьтым видеоблогме Вероники Ваулиналэсь. Тодӥськоды, со мынам вал, но мынэсьтым кӧня ке, ну, толэзьлы отпуске кыле. Али тани мон Кияса ёросысь вуи, соин ик кӧня ке сынаськемын но, буяськемын но ӧвӧл, вот, вӧзын тае, конечно, ну, кыӵе вань вералоз: красоту ничем не испортишь, шуо калык. Вот, мынам мар вераны потэ, быдэс гужем, ну, шутэтскон вакытэ мон туж пайдалыко ортчыса, тужгес но вунонтэм мон понна со вал «Шундыкар» лагерь. Мон отын тодматски Москваысь Щепкин нимо вылӥ театральной училищеысь пияшъёсын но нылашъёсын. Мон мар шуысал, мон туж соосты яратӥ, мон туж соосыз мӧзмисько, али соос Москвае кошкизы ке, малы ӧвӧл, мон соосты поездын келяй, камераен снимать карысал, сюжет лэсьтӥ, и мон верасал, кыӵе соос ӟечесь, кыӵе соос визьмоесь, кыӵе соос, вообще сыӵе уг тырмо та мынам улонам. Тани куке мынам кошкиз Петя Пушкин армие, кулэ вал мыным пияш, лыктӥз Вова Вахрушев. И вал сыӵе, шуом, выбор, кин лыктысал тани телевидение ужаны. Али тани мон учки со пияшъёсты но нылашъёсты. Мон кошки ке декретэ, мон тодӥсько, кин мынам тэк быгатоз кыльыны. Отын нылъёсты, ваньзы, ваньзы тупало мынам роле интые татчы. Ваньзы быгатозы ужаны журналистэн. Кошкиз ке Петя нош ик армие, мон тодӥсько, кинэ татчы со интые ваёно. Кыӵе соос котькудзы быгатозы ужаны телевидениын, котькудзы быгатозы ужаны соос радиоын. И луоз, шуом, выбор, бадӟым выбор, луоз конкуренция потоз асьмелэн наконец-то. Луоз маин данъяськыны асьме удмуртъёс понна. И мон туж возьмасько тӥледыз, нылъёс но пиос, ар ортчыса, тӥ одно ик лыктоды, и кин тодэ, мон тани мынам ӝӧк вӧзам, вӧзын пукоды, монэн ӵош ужалоды, Вероника Ваулинаен ӵош кыӵе ке программа нуоды. Вообще, в принципе, поделились с тобой своими секретами. Ты можешь? Да. Своими? Вот, вот, мон верасал. Мон туж тунсыко, тани, котькуд но со адӟоды, жугиськемды со сначала. И кызьы соос озьы чапко, шуса, мынам котьку но паймоно вал, зэмзэ кадь. Оказывается, соос озьы секрет сылань. Даже, ну, там, ну, кино, я возьматсал, я, Паша Поддельгин, кутӥськоды, даже ангелсазы, и куке якобы тонэ чапко, и йырез тон даже карыны кулэ резко. А пияш или нылаш кин чапке, со сыӵе кидэ подставляет, даже, короче, ещё, ну, и тут, мама, я подписчик. Туж тунсыко. Ну, эшшо, конечно, зэм но соос, ну, тунсыко вал, кызьы соос дышетско, и туж трос но трос, конечно, мон али верасал, ваньзэ уг вера, уг яра ваньзэ вераны, дыр, что мы, точка. Мон тӥледыз яратӥсько. Всё.